Tehuantin ayok sintli totek. Tonalmili, xopamili, majtlanilistli, majkuepilistli, tokistli, axokok elomanilistli, chikomexochitl, chikomexochitlatsotsonalistli, chikomexochiijtotilistli, chikomexochikuikalistli, chikomexochiamatejtektli, xochikali, xochipetlatl, xochitini, pixkistli, ipoual kiauitl, ipoual ejekatl, ipoual metstli, ipoual tonatiu. Nochi inin tikelkajkej tehuantin tipilmaseualtsitsin in teualajsiko nikan ueyi altepetl. Pachantok ueuexochikali, ueyi milkaualko tiualaui. Tehuantin ayok sintli totek, chikomexochitl ayok touan pilitstok, akin axmokoyochokilia. Pehua mayanilistli, pehua ajauilkualistli, pehua nesaualistli, pehua ixpinaualistli, pehua kuajnemilistli, yolnemilistli, pehua tlasentiuilistli, pehua tlatetetsauilistli.